Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Hari ini saya ada di Desa Murutuwu, Kecamatan Paju Epat, Kabupaten Barito Timur. Nah, kawan-kawan, hari ini di sini akan dilaksanakan acara Nganru Anding. Jadi, Nganru Anding itu adalah prosesi awal untuk acara Ijambe yang akan dilaksanakan pada bulan Juli yang akan datang. Ya, kawan-kawan, kita akan lihat sama-sama seperti apa prosesi dan suasana Nganru Anding itu apa. Kita akan lihat nanti apa yang dimaksud dengan anding itu juga apa. Oke. Aru na, mai nade. Sambil menghitung pada sarung. Masalah mak wai, ya, siapa tadi nak kata bu? Iya. Plato pangulu, nyamuk, matuhiti. Bati! Iya, sabuk, tare sa may sekretaris pangulu. Iri hameja naan pada dia amai cemeti dulu ni kawan lah tu. Katulu amai meti. Amun ngado ini harus siap. Kewanu ye. Laku i anu amari. Ini kita kembali dengan. Ya kan laku kan sama ani ini gitu membuka ayar. Bina nyawa lah tu ni. Ya. Tahu, amun dia. Ketan yang sudah dimasak didinginkan dulu, nanti selanjutnya akan dikasih ragi, diragi. Beras ini dimasak biasa, tetapi dengan beberapa syarat. Ada beberapa syarat yang harus dipenuhi tadi. Setelah didinginkan, nanti akan diragi dan kita lihat proses selanjutnya dalam pembuatan anding yang akan digunakan untuk Ijambe. Iya, air tambahan. Air tambahan ini dia, ya, enak, ya. Kok mati, iya. Ulo, dai lo. Wah, anu, orang-orang hambur-hambur. Laki maju lagi. Laki. Menaburkan ragi di beras nasi ketan yang sudah dimasak. Nah, ini beras ketan yang sudah dimasak menjadi nasi. Nah, ini ditabur ragi ini untuk proses fermentasi. Balik lagi. Balik lagi. Anu, makabakabaya ini, anu, suhu ko rin, anu. Iya, ini. Malut, latu, kalutan. Ay, nataw niya, natulog. Para akau ina tama di. Uwak, memang na hubay hang halu supada. Ini sa iri gamis. Dali. Isa. Iri, napili mo. Iri, even malakay. Nah, ini sudah dikasih air, tapi katanya nanti ada proses selanjutnya, dikasih bumbu, ada beberapa campuran lagi untuk menjadikan ini minuman berfermentasi. Prosesnya 1 bulan, selama 1 bulan katanya. Ini mau nginang, Mina. Tutuk tungun rapat sesirak pada numpuk natat amai. Aku ini ampun maaf itu mesti pajar paner. Iya, nang mantir makal. Kami laku karawah, neu nampalus ulah gawi kia karaja. Payah maka kayuh kami nampalus ulah gawi kia karaja yati tampulawai awat karawah naun. Ratu Anyir tumpuk tumang karatak, panyeru RT, papire RT, dan Kepala Desa, dan jajaran hingka ina pada Karang Taruna sebagai penerus generasi muda. Nampan takam sameh karasa, ulah gawi kia karaja takam hamen kumpul. Hawang rebuta garam pantukat amai wana bangsuluk ubat anak aken gamina. Balalu ma undangan, artini mantir tueh, damung paningkah, hingka Paju Isa, Paju Rueh, isa haut hadir, awat takam sukup kumpul, natap harung, dalam bentuk takam malaksanakan acara demi acara, isa haut na susun, nasiapkan daya takam anrau iti. Jari, aku iru harap ada ikat kawan matueh, dan kawan ia ni akan hadir pada untuk generasi muda ni, nampan takam kadinung, suah kadinung, berpengalaman, ma ke depan ni. Daya amun takam natuna, amun kami matueh na, ikat berapa hibar. Jari amun takam kawan ia ina, artini, hie lagi nantara takam, lain ka takam sendiri. Artini menentukan jati diri takam sebagai erang kaulun, artini rupa Paju Epat dan takam Ma'anyan sendiri, dasar takam Ma'anyan. Terima kasih. Awat naun dulu ningu latu mambagi ni sana sa mamudit ma takam siri ni, daya takam mantir takam tau muka tarung, apabila haut iri na uka haut na bagi ni. Bagi ni dulu ni untuk acara selanjutni, iru daya takam nampalus. Jari awat naun kawan ia-ia ni. Ye naun pakai marit ini dulu, ma mantir. Baya atur mambagi, ina mambagi. Ada ampe aku, kude mana yang sa aku, ayo ilah, dia naun. Ayo, terima kasih. Ati haut kaparitan tuak haut siap muka, balalu elah ni. Aku nyoba ina dulu ni, daya haut kilar pangulu na, pahimatan dulu ko. Ya, aku pahain dulu. Baiklah, daya aku biasa. Ya, dulu aku pangulu na, takut nanan sini dah. Ayo, terima kasih dulu di teguk dulu. Terima kasih. Hari haut atini renien parit pertama, karueh, katelu, palus aku nutup. Balalu itati. Terima kasih. Atini ma paparitan, isa ngami kesempatan ma kami dan hang kariwe ina. Terima kasih pada ma pidir rumung rama ma ipai babai wahai. Atini isa haut sukup kumpul. Atini manyu perkumpulan ialah keluarga lebore at hang ina. Jari amun takam minum ma atini tuak tangke iru nien. Atini jakang intur ma paribasa atini kajau inreng sibulah halang harung. Atini galas sangker galis pasale et. Pada angka kawan tueh tumpuk tueh kepaju. Haut atas undangan pihak dengan ruang ibu terdapat kami haina. Dan iti aku pada kepada lagi. Jadi ya pada, aku sangat, aku, ya, neng bu napidi pada bu ketua panitia, bu palus pada, bu jari pada, untuk pada nak iru sa ngulah bu aku belum ini. Dari pangulah iru bu iti aku pada, huan aku pada, pela latu die here ngalatu, naan hene kan bulan mate anrau kam sa pakai latu nampalus iti. Dai nun iru ha nampalus iti ha naan iru hi here iru himumati iru pada hingka himuma. Hingka himuma, hingka kasarnu himumati iru sa asbah dasa sahau lagi naan haina. Bukti bu mau main, bu mau piuni. Hari pada mi pada naan. Hai ting. Bu iru kapan tu hari kan pelaksanaan kai tutu pada uras hadir haina. Iru pada iru matik bu iri dan iru pada latu. Bu hingka siuk anan sa pada piamahat kami pada. Iru pada sa hau pada latu kalatu iru mau pe, iru pada main tu iru pe, pada iru su pada sampai here papakat die. Bu iru bu aru mau pendak. Mau pendak iru pada sa pelaksanaan hau latu haina. Nyur pantai haiti. Iru pada hau iru hawi hanye. Jadi ya pada latu. Iru. Ya, latu nampalus, anu? Hawang bungkut, ina mutu, ina mutu. Aket kami, hipayut ini. Sakat nalaksana, ahek takam nalaksana. Tapi iru kan hene, ramang keteni dia. Kami, tatap aku sanewen, ni harek, naun adini ka. Jaka adini ulun matueh ineh amah. Iru aku mangakui iru. Harek kiti ekat dasar bujur harek. Sa katawen tujuan ni. Pada bulat jabak sa bujur. Ekat adi. Adi nte tenga adini kami mengakui. Kude ang iye lagi. Haine sakapan pelaksanaan iku. Itung rama kami itu bari. Makasagere. Jari pihabian ku anrau iti. Pertama ni nyan sulet pakat puntal. Inun ne aku pakat puntal payu pada dia kaitung. Ipa beret hie sindraat ne aku. Dia pada numpak surah. Ina die gere hi Padukar nana ra irik ngiti buahni nyempuh surah ku ina. Iya. Kalau dah Padukar amun puang hala ineh amah. Sarnu rubak tu ngisi hukum ye. Aku iya rasa sangkup iya rasa puak. Udah itungku hanye. Ya, jari di atas iru hati. Habis tengah na. Balu nantarang payat pakat puntal payu pada kami panaanak panaaken. Di atas iru ha pawe sa pitepan udul pawite sanantungun pakat puntal kami masih maeh hampe anrau iti. Haut bilang kali sa paner here ru huni. Kude daya yau here ma ineh amah. Ha bujur sama tu eh. Salamat penanrau ma takam katuluh nadap kariwe. Balalu inun sa napaner kami. Ba haupun kami kude haut ari sa ama it nanri hi Ladur uni ibarat. Da haut ama sa nu uni ibarat. Neu ma kia karaja takam anrau malem iti. Tarima kasih patah tutur tuneng dinding dihit. Iru naan die wayah ni. Iru kami bu haut karasa. Balalu neu ma anrau malem iti. Balalu barang kaluar hadapan takam ma anrau malem iti. Iru haut galis paner pelaksanaan kami hi Padukar iru nien. Andi ama it. Nah, sa naurus takam ma anrau malem iti. Amun manurut kami ru, kami fokus nuju anrau ina takam nganru anik. Anik iru biasa ni pasuah iru ang natutuk. Kairu kunuku pasurek. Kude die hanyu nampalus. Balalu anrau ina pada takam mati tu eh. Mulai labih niwe pinang. Ma Paju. Sasat kamulek malumah balu. Naan sangku ira. Uneng kami putut titi nerau. Ngagu ngapat mati tu eh. Hahuan matei tu eh. Ha kami panaanak panabuah, panaanak panatukui muneng huang lewu iti. Ni pan kayu pan rap. Neu nampalus. Nuju ma aru kapau menu ni haut wara pelaksana iru nien. Dan ma jajaran keluarga besar. Aru haut hene pampang wada inun manyu tujuan papaneran pikumpulan takam hang penanrau nadap kariwe ina. Sua niye kami ene ngantuh terima kasih bahwa ina adalah bagian karangkaian sa haut napersiapkan dari pihak keluarga. Atas nama warga dan pemerintah hang Desa Murutuwu kami ngantuh terima kasih neu pakat puntal payu pada, bahkan inun sa haut nasepakati sehingga hampe anrau ina tau takam nampalus iru adalah daya ulah gawi kia karaja takam katuluh. Bahkan sa hawi hawang pelaksanaan hampe hang anrau iti, hene hingka pihak-pihak baik sa hang tumpuk Murutuwu maupun hingka paju dan ina adalah kegiatan takam hawang wilayah Paju Epat. Terima kasih. Neu katantuluh iru bahkan ina naan kawan tokoh-tokoh hingka Paku, hingka Gagutur, hingka awe iru walaupun bagian kakeluarga tapi iru adalah dukungan. Anrau iti adalah anrau pertama neu nampalus kegiatan sa sungguh luar biasa ma hadapan takam. Dan anrau ina adalah anrau nganru anik, inun pun proses akan natampalus hang anrau ina die aru unengen hene sa akan natampalus daya takam. Neu katantuluh iru kami laku andri hormat dan nyarah sepenuhni ma sa bar sa karasa dan tau mutus ningkah terkait andri iru, hanye ru adalah pemangku adat sa hang ina. Lebih-lebih hawang ni die puang untuk kemungkinan hingka paju pada laku karawah. Neu supaya na tau tepatan palus inun ngaran sana pampang nai wada hingka pihak. Aku maaf lah kuhan minri lah lagi. Aina sabar dulu ni mantir amah lah. Aku lagi sanang nyanrengei, daina naan kami mantir epat pangulu isa, amun sadi mantir epat na pangulu satu, mantir niru pangulu dua, balalu mantir niru isa anyiru negei anyiru timbuk tumang karatak, balalu ka epat niru mantir makal, ka epat mantir tapakai sasadi itungku mulai aku jadi pangulu. Dami haut perubahan-perubahan dunia na, balalu ni mantir epat pangulu isa, mantir ni epat pangulu ni isa, berarti lain, pamakal lain. Artinya haut memisah diri hingka tugas sebagai jawaban. Nah, itati di mantir epat pangulu isa ina, aku tetap seni uwen mere, hai tatingka Katolik ni, hana ani amah Ipi, ngawe amah Ipi. Nanti ti awat amai ni takam nyanrengei, ina suatu bagi latu suatu na latu takam dukungan sebagai artini takam mantir putut. Ada karue hingka Kristen ni dia na bagi dia arwah ina sadi. Artini sehingga naan tau mantir Kristen, mantir Katolik, daina naan ya marei. Marau katatuluh hentina karasa mantir hingka takam artini mapakat. Sambil mambidangi bidang Kaharingan, hanya irun dan hanya tetap masih agama Hindu Kaharingan, hanya irun naan situ. Jadi amah Lawi, iru tadu artini meraun karasa irun nerau ni amah Lawi. Iya. Artini, jadi amun naan na paner dan naan rai dulu ni sahuan aku menyarah bidang katatuluh iti, jadi awat paner dulu ni. Hingka Kaharingan ini rentetan. Biasa ni langsung kapino, baku ni ampun maaf, ma katatuluh di tetap pelaksanaan. Balalu aku paner ina, puang nasiung na sangkuluku na hipit mehe na tampusing daras, baku ma laku mapuit na sa inti bisa natuju daya takam kadai. Daya hingka takam karengei, hingka pangantar, hingka anak aken here ina nien here rong lewu iti, tentu jadi se jelas, hampe ahli waris pamatang asbah, hingka ineh Sarnu, ineh Balatur, ineh Yut, apapun ataupun hingka yang ma Yut tahu garis sepapan. Laku ma latu ma here ina, here kena ni wulan matei anrau, wiyu bintik langit, here haut kaiyuh, here menyarah, maulah gawi kia karaja tu mengkudu. Tapi katatuluh tujuan iru, puang akan tekan selesai apabila puang manggalang mani tetap pelaksanai katatuluh. Membatang dahulu, ma harus membutuhkan sesuai anri keinginan, manyu-manyu. Amah Dukar amah here runian ru. Manyu-manyu, nahi ngunu nampalus jiwa pesanan hina, kau bakat timur. Engka kayu tubuh bakat nangar, jiwa pesanan. Iru aheng here, amun here tau kaiyuh nampalus manyu. Maka ni hang anrau iti, kami hamen tepat pada hang anrau iti, tanggal 15 wulan enem iti, kami hamen nerau kawan iya, anak aken kuntu iti, antuh ulun here ne mut malu agung garinsingan gadi gandang lala, da inun sabab. Iya, uni hingka ngadiuh ngajong hingka mina ulah hampe ngadiuh ngubang kajang, here nerau ni tetap bungkut pelaksanai. Ani tetap pelaksanai bungkut bembe, ulah kawan hingka isa paju isa paju. Ternyata ni cukup kumpul takam anrau ina kami nanti. Uang midi paju isa paju rueh ni aman turunan iru li kapani aku. Bu inun sana pada anak kuen takam haut entah kali. Arti tujuan here. Balalu haiti tujuan here. Balalu aku iwara. Artini iru li. Tujuan here anrau ina paweng langin anrau sahau sekian hari. Haut napersiapkan daya kami, kami kataiyuh nampe anrau ina anrau nganru adi. Setelah kami hanian acara mulai, melalui taati hampe anrau ina kami haut puang kahabu. Jalat ne lagi kaina apabila abang lagi berpompong bersama. Amun hang kami putut, hang mantir putut, haut puang kaiyuh nampalus ina malalui inun satujuan, takam hapena ina, hampe takam nyadia. Artini naan ragam hapena takam, naan rueh. Balalu aku iwara kuno itu turlabih ma mantir tueh mat. Manatu ma damung paningkah. Memang cukup tetap panyalaman maupun tumpuk Paju Epat atau luar Paju Epat. Balalu haiti nomor 1. Gawian haut naumum dakun hawang balai huniin. Ketika takam tulak, takam hintu iti nganru aning tentu sakali takam harus butuh ulut pakai nutup. Tutup aning takam ina pakai naruh tua. Ina, aku nyarah ma mantir tueh. Mar kenanai paju sabarapa. Aru. Amun ne kaantuh pulau, iru antuh ulut ngelatu niru rama. Dengan iyu ngan mintor itu. Iru syarat takam apabila hamen ngunu nampalus bangkai matei jiwa kesamaan. Tapi puang palus iru pat puang takam kaiyuh nampalus apabila puang najalani iru lagi. Balu takam hairu sidang adat, adi tatap pelaksanai kami na warit kakan, warit kakanen, weruk kakanen. Iye, pakai na latu na laku awat karawah. Amun hang kunu wa kunu kami yati, arti niru maweng anak ru latu ru wuwa. Haut amangan kami laku awat karawah tiap anrau tiap malem ni. Tapi irulah jiwa keadaan kami, keterbatasan kami. Arti amaka iyu. Budi ye luput acara iru, mungkin amun eau damang ataupun mantir tueh hintuang tumpuk engkai na di engkawang paju, cukup isa takam ngalap isa ulun tiru, ataupun rueh mendampingi, ataupun telu sameh-sameh karengei mantir-mantir nampan sameh takam pengalaman. Daya takam suatu pengalaman iru arah pernah nalaksanakan daya takam. Ada ngantuh pengalaman apabila takam pasuah naalami daya takam. Iru satu kata-kata yang paling harus nategei daya takam. Pengalamanku tarung sarita, da inun? Da aku suah tarung sarita. Amun aku pasuah tarung sarita ada ngantuh pengalaman. Nah, iru. Aku ilaku hingka mantir artini tu awat karawah. Takam nutup aning takam hang lagi. Beri takam persidangan. Selesai iru die, aku hindra manru minri nan penada kakune lah. Nelang indri amah ada ini ngulu ini puluh nada dahulu para pasti mamai dahulu hingka muka ulu. Wah, separa dahulu ya kata enak ni tapi ai ulu iru ngulu ini puluh. Nah, nomor karue, haiti naan ragam. Tentu sakali hang acara ijame, acara iti nampalus kia karaja. Hingka iti salawah nampe rencana takam akan datang. Haut natentukan daya panitia. Haiti naan artini latu lumah ginan tutup. Buah iti kami iwara. Nampan takam ada kau ni kune die takam nampan ngantara. Die sawajar tekan nutup kaiyuh nutup Paju Epat. Artini kia karaja apa damai die bilang hang kedamangan kami langsung sekaligus kami nyarah paner ina atau ma mantir katatuluh dirina. Nah, terakhir katelu, au na eyau daya inun tapah inun badire kami ni enru, tapi aku mulek, aku iwara sebagai acara penutup takam inu tiba die takam hai tinaan acara niru ngagung ngamas mantir tueh katuluh, mantir tueh kawan iya muda, generasi muda, katuluh petugas-petugas desa hingka papire desa dan katuluh hingka jajaran-jajaran isa bertugas ataupun bidang isa pemerintah ataupun apa ni iru akan melaksanakan ini tutup tapi khususni hingka dia dan kita katelu ini takam ngantung nampan takam ada tau paguru-paguru bantah. Dan harus natali bakas kita rumah walu haut kami mat ngunu matei iwek ira burung sidur, ira burung rimbui dia nampan ada naan atei muteng atei lima hawuang kula warga Paju Epat Barito Timur, ada takam sameh-sameh raun tangan nampalus kabahumen kawan anak aken katuluh keluarga. Rencana iti menunjukkan bahwa takam Paju Epat iti, Murutuwu khususni tahun 67 na ada kaniru tamak gabungan, berarti takam haut bergabung na anri mai. Apabila takam bercerai-berai berarti iru berarti pakat puntal hingka tahun 67 iru mamus sampai itati lagu antakam. Jari iru aku ilaku andi tetap pelaksanai takam here iru ramai. Tapi kaliwakan ni dia here iru, iru aku ilaku hang acara takam nabi nampan takam marau. Nah, dan terakhir kata-kata ni hang kapanitia mengumumkan bahwa anggaran sa akan datang najalani takam papire tingkat nampe tanggal 15 wulan 7 berarti inun tanggal pire ma penang rama nampan katuluh mantir akan hadir marau sameh ngitung inun kegiatan-kegiatan takam hang papire anggaran. Iyo naumumkan ma kegiatan takam hang. Nah, iru. Nah, untuk selanjutni, balalu aku tati, usia jukung yang kajang siapa di tetawanyi. Neu ma mantir tueh mendemung paningkah pamutus kada kulau warga ani tetap pelaksananya katuluh. Mantan era tu mantan damang, artini maupun damang terpilih, maupun damang sarah menjabat. Ayu awat, mantir saya katuluh. Ayu takam bagurayang. Hie takam ilaku muneng haina, hie takam pakai nyalep dan hie pakai takam nali bakas die, natali wali ucada hie ile. Balalu, hie takam antara pakai takam nutup anning takam haina, ataupun iru nganru anning takam. Nampan takam pekerjaan takam ina tau naselesaikan ma akan datangnya. Amun ina puang natutup, takam puang tau bapaner ma kemi keluar. Terima kasih, iru baku itati sekaligus maaf ngga anak aken katuluh daup iwan ya ama Datu iti. Balu aku tati nyarah ma here datu tueh isa haut sidang mantir. Takam ngantara ngintur ngakira pakai takam nutup iti dahulu sa tahap pertama. Terima kasih. Jadi aku nyarah ma hie, aku puang nyarah nuju ulun ka ulun niru tapi aku nyarah ma sidang. Sa awe sapatut nanti na kakira takam untuk melaksanakannya. Terima kasih. Balalu hang kasampatan ina, ari, takam ina, jujur, artini hingka taun 2017 kami huan suah sa bujur ina. Iya, nutup ina. Daya ina kerjasama, artini ru, buiru napakat takam. Artini takam pataturuk. Dia sama pinai, nah. Hanyu pinai. Iya, iya. Oi. Jadi hanyu nana mahal sama. Aku puang tau. Ada benda apa? Saya. Ela aku peris ini makanya. Daya ro tau. Iya. Engkau biasa ini kayo. Memang. Ay, nakamatay. Hoi. Ano niya, mama niya. Anya, rasa-rasani. Iya, iya. Balalu buiru lebih madinai artini kami perasaan. Balalu nelak ngaku puang banget hapal. Awat naun die pataturuk takam lah. Iya. Baku makai paris ina. Ina jure, beri jure ina juntang. Sakene lawu langit. Anak tiang baitara. Anak tiang baitara. Isa milah kapitane. Anak tiang baitara. Bunsu unai. Suei mamai ma amau langit, walu minau ma kapitan. Kairu bujur ya. Aku. Beri jule ina juntang. Sikene lawu langit. Anak yang baitara suei lalan langit. Isa milah kapitane. Anak yang baitara bunsu unai. Ini lagi. Anak yang baitara bunsu unai. Kasene. Isa saki tangkai pinang. Saseket gagang pinang. Isa kumung riu niui. Isa sangsang ganrang langit. Nana ba? Isa ganrang langit. Ngamule kulat kakulatan. Hang atei ni rapuan. Jari marawen anak untu raja wata pea ul. Ngamule kunsini karingking. Hajung karni lalaya. Jari pangareket jue. Pangular watang wawei. Iru kaanak hi Dara, Dara Hante, kaanak hi Dara Umu Langit, kaanak hi Dara ma, Mahuli, ka anak hi Dara Mahulan, ka anak hi Dara Ngangkat Ngangkat Banyu. Iru ka anak hi Dara Maruwe, ka anak hi Dara Maruwai, ka anak hi Dara Marinset. Mula iru, mula iru. Nyamelum takam, nyamelum ulun. Terima kasih. Dan sa pertama-tama kami hang ina ngantuh mohon maaf. Andri kawan ati mantir tueh, tidak pemantan semuanya hagang ribut orang bantu tukat amai bara musuh. Hang ketika jam taati. Balu taati aku pada takam naan hanye ru, aku pasinga kai metak dia matei sana. Daya inun mula. Da takam mangingat sa haut dipangasuah sa takam kaiti. Baka kanakat takam. Udah ama kayu takam mamikir sa mula haut. Tidak ada takam manikat ma ati hat pobek, takam mulik ma ulun matueh hat pobek. Jadi bulu hanye ikat takam kawan ia generasi iti. Jadi dan justru aku pada tabe ati mara aja matei bawa matei orang pasal kira. Malaysia ada banyak tamak ada tu ada hal maka ngian meminjilak pun mulik mamalingan maka untuk ulun mentah mudah siat maling mangawai. Ati lah bangun ulah gawi ulah gawai ni nampalus. Eau ahik ni tamang tuju ngintur. Ma arti ni inun hukum malalat adat. Malalat arti pangayuan ini panayungan. Ma laluhur takam ni kamula sadi. Jadi ina balu payu aku. Balalu daya dawari ku iti ni haut hanye puris ini. Balu taati biar aku kajau kai itu kuman puris amah weh. Aku makai puris ineh ai. Nagang ai naan isa ia ku haputat banyak mungkin sika uyuh ku mamikir. Balu aku makai puris ineh. Balu ijajurai batang angun ijajurai batang kadang di putrong batang tangun nyerap lo kita jaya. Balalu hi Datu de dera hawi teka umulangit. Bulu ka anak hanye ma hi Datu Liang Kaki, Datu Liang Kaki ka anak ma hi Datu Liang Kabah, Datu Liang Kabah ka anak ma hi Datu Tiang Laut, Datu Tiang Laut ka anak ma hi Datu Tiang Layar. Hi Datu Tiang Layar bu ka anak ma hi Datu Si Gempuran, Datu Si Gempuran ka anak ma hi Datu Upu. Balalu hi Datu Upu ka anak ma hi kakah, hi kakah ka anak utak Katinumula, Katinumula bu ka anak ma hi amah, hi amah ka anak si aku, ya aku jadi ia upu. Abung gana laki. Jaka ati kala pada ubeng aku yati. Kabetang telabang muka ulat lain sang janir kabayar lading muka ulat di jamutu kabayar bakil muka ulat di cararu. Balu amun urut si sebenarnya menengah muara tau ka usak ma balai kutamara tau ngamanjara paparangan. Kahangut aku pada mapan su jaturaan kahanda masyarakat di Bukit Jangking. Kahangut papitana lulap tukar manak bernana kahangut pitana bulu tukar manak bernilu. Balu tau ka ingu matei pakhur gading ketetapan dalam batang andrau. Kerapuk aku mapatah piharungan kerempeh metang sen pelai balai. Dia lah bila aku sebenarnya ningka utang terkerangai ke sesep 9 tahun di sedana. Iru sa puris amah napakai ku ina. Jadi ina ku dia aku ia upu abung gana laki amun takut makapadi takut makamanarin pun takut liun kabamen puak. Da takam mangkadi baina. Arti ni ni ma hukum adat minta me majama kelasar amun mabuka yu tekampung itu lom ka tanah tekampung igawa samula haut sesuai andri haut arti ni ahik nabahuk mati takam minta hukum adat minta ini balalu diru balalu aku pinai. Pinai mela awai jatang lan kin tu kajaya tapi si kicil tu bermana tu pada tu pun langit ke talamang erang hila ke panduran rawa naki. Tapi ni rumah kebanan di rumah kebanan. Ubai tintin kini baka hawi pada nyingkir bela ru ipat kalang ni bakawan pada nansat pada tetean. Patet putes patet karu kaya rau ime ani yang me kayu biar sa takam ulun dan nak ime sika ambil sa urut nyari Sabenganyu. Ulun sadi. Pu sa takam. Jadi iru pinai mabuntu arti ni sa napakai ati takam tu benen. Balu pinggah pinai mabuntu mula dia ulun malih lagi ati tu termaling Sabenganyu. Iru balu samuk nun aku mabaitu. Terima kasih. Terima kasih. Jadi arti ni aku pada daya uma pander ina anu pangulu lah. Kunya laku ayak ajun laku anu tian puris ayak kunya. Jadi haut ere rueh. Haut puris ineh, puris amah, bahkan pinai daya anu Amah Gembul. Dayu pada himat saja runian sika neh kude aku pada uma. Daya ini lanu balalu arti ni hang ina aku pada uma pinai. Nye daya takam Paju Epat. Puang amun puang himat pas katelu kata wet minggu. Dan tekian an ami paningang maku buku. Jadi hanye himat dari pamakal aku tu. Tau sika putu. Apal ku kayat ke kalibe apal pasa barung malin babai. Inun saka, bu ia tutu dia luput ku naan si tutu. Ada maningang ini amara iru ni sa hapa iru ni sa puang nakabit. Tulak aku nunung itu tu. Ada misal ni hal tu ni. Ai reket. Yu, jadi arti ni puang katuluh ni aku hapal, reket aku berenang arti ni pinai takam Paju Epat. Ini pinai pulang. Jadi ini Wuri Uria Damung Napulangit kinuhan mana pulau, kinuhan kumpai Damung Panyabungan. Ile rajep ile nujune. Nyangkan uri uri tatai sama girang rapan sa panajut ranu dari tuku kapunat nanga. Uri sameh malah kui weh-weh kular pangyu pupuk wasi mukai puang dapat tunai. Ini anu wuri tatai sama girang rap inun ya. Wuri ngingu tabilas rajang. Utaran ru lajung ngingu tabilas baning. Wuri ngingu di bata lalai ranu nyuruh pampang tumbai putak jana puang talau isut. Aduh, anu pinai anu inun Uria Damung Napulangit sika sa hala inam ku yari. Naan pangka. Dani iku ni payuang nyuba ina pinah nak kapra. Makat ni amun anun hala samua leh. Jadi pertama di tapi ni mai arti ni ma latu sasagan laksana takam ni. Jadi kalau ya uma Sarno ni rasa-rasa ni bangun kada itu. Ati terima kasih. Buya nampalu lagi. Terima kasih. Daya hingka malep nro. Ina aku hampe paham. Amun sa puris ini piras damung napu langit. Iya. Saya ang kesempatan ina. No mata tutup beras. Iya, ini kan tuh ampun maaf. Iya, antai pengaruh. Balalu aku buisa. Ina pinai. Iya. Uri kami balulumpe. Pia untuk badak supang. Umut jangki kapanyang pujut kamanying kapecingkang apar. Nyameh aku marayan mantabingan wei ginsir kuyu. Nyajak matam patai rahu. Laladang singang langit. Hirup pinai kuit i datu damung lamuara. Tataiken nanyu gohan ulun. Iye, eburi iye ulun mulai lagi. Tutur manang sabung nanyu. Abat no, abe. Ane. Amun haut puris pinai na kanan balalu tu sentaru tu. Sentaru tu. Iya. Kabe bangun. Tau. Iya. Hanya uma. Ayo. Apa? Sekarang ini tanya. Nilang ang bangat itu. Hanya iru nian. Beda iru nian. Hampe pun paham. Iya. Balalu, ang ina, bunar tuu. Aku makai bat ibat dahulu. Nupu tuak damung lampung dini. Ngatur sajang gana mea sinsin. Ngena, ngangkat aku mata jauh, sisik buaya ukir, madi wata, unengan sajang tantang nanyu. Raru anri peruwei, atei sikai langit. Naatet daya lulang sange, laladang nadap rayu. Naatet daya lulang sange, laladang nadap gunung. Kala tabi labiraan pulun retet hujung jangkeng. Balalu buisa lagi. Nupu tuak. Damung iban, damung iban langit, ngatur sajang pusi raya gunung. Ngena, maguntan parimata, putak kapit batu lanang, unengan sajang ngurung pigalahan. Kala kamis wani puning nimang rimet nuan babai. Raru anri wei wawei. Arau makai terang peru. Kasarak laki wawei. Katuar panambela. Nainum makaraat atei. Natungkas rasa sakit raya. Jari, pitu ajung saraja. Tuak nyusukan bulu. Naatet daya mantuhun ribut. Naatet mantuhun tumpuk lubung. Naatet mantuhun langit. Salibata nyusun pitu. Balalu buisa. Nupu tuak damung anya gunung. Ngatur sajang Raden Magar Bintang. Ngenat mata maguntan parimata nalaut bulan belum. Unengan sajang jangan riti. Tuak ngarami gawe. Raru, pasi raru. Ngararinya bukan. Arau anri. Laye pari. Arau makai. Kai lawah padang. Marare nanam labe. Natungkas rasa bangkang. Naatet daya damung desa ribut. Na talanya, daya jelu mare mira era unsum. Balalu ina kai pat. Kabe. Iya. Airune nupu buiti nupu. Mukutu tuak damung anya gunung. Ngatur sajang Raden Magat Rantong. Kalami hampe rampan, kalami lengkap dasar. Unengan sajang sabungkul, tuak aning dulun layar. Raru anri atei, atei numiro. Raru anri atei watu. Arau makai tangkai lili. Naatet ngara erai. Rasa hia. Tulu wawei iya bujang, mape silu. Naatet daya huyu ulun nganyu kayu, kaki mihang manarabang lalan. Huyu ulun nyauk ranu, kaki mihang manarabang lalan. Luga wae, main awang, kaki mihang manarubus pipik. Iru mula anak iya bujang, limuk mape silu. Iru raru takam ma kasempatan, raru here iru. Bu, kaberi. Bu, tutup, bu, ina, bu. Iya, sudah nutup ini. Sama, nutup. Sama, sama. Sama, kok ini, rapat. Isa-isa. Tadi deh, tadi deh. Mau. Halus ya, halus ini. Seharusnya ya, halus, robek. Angkat. Cabai. Buka, biasa na to, same, na to, ni sari. Ina, ina pakai mehen ini, ambil. Iya, iya. Tutup. Kusi atau belanga ini ditutup menggunakan daun mahang. Nah, ini sudah proses akhir dari nganru anding, ditutup. Ayo sepat sedime. Ditutup dengan daun, kemudian diikat. Nah, itu. Nah, daun tadi ditutup lagi dengan piring seng, ditahan, dan dibiarkan selama 1 bulan. Balalu aku hene ngantu ampun maaf keterbatasan kami. Mudah-mudahan ma kia gawi kia karaja takam makan datang puang si yiru nian lagi. Daya aku mangakui manusia puang sempurna, kecuali Tuhan sa sempurna. Hene kelemahan kekurangan, tapi titekan ngampalus. Balalu aku hene ngantu ampun maaf santai-santai dime inamahni tata pulaksanai atas kekurangan kami ini. Aku menyarah ma Pangulu, kami terima kasih. Ya, acara nganru anding sudah selesai dilaksanakan tadi dengan ditutupnya balanai kusi atau balanga tadi dengan menggunakan daun mahang. Dan itu nanti akan dibuka katanya 1 bulan yang akan datang. Jadi kita akan tunggu proses ijame yang akan dilaksanakan pada tanggal 15 Juli sampai 7 hari ke depannya, katanya 1 minggu. Kita akan tunggu proses selanjutnya. Terima kasih kawan-kawan telah bersama saya dan menonton proses nganru anding. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.